Mau, ko le kupu tafito aia kāiga, ka takitaki ia lo tatou temi felavei lenei. ʻUluaki fai muʻa e fakaʻapaʻapa atu, mālō la koutou kātaki, e tou fakatasi ki ai kāiga i le aso nei, ti mo Simione Pagatele. Simione, e ʻuluaki fai muʻa e fia fai atu a se fakamālō mo se fakaʻapaʻapa ki le uiga matuʻa lenei o ʻou, mālō le noʻaga o lau kātaki, ti mo le tali o lenei a temi felavei o tāua. Io, Apolosio, i muʻa o le koga lenei ka tā aga fakasoko, e au fai muʻa fakatau o le maʻuli la ki potu fuli ala e tonu ke fai ki ai. Ti ko koe la loa Simione e ke nofo lei loa i le mau vaega loa leia o le fatu mako, pe ko le fatu lau. Ko vaega lenei nofo ai au la Apolosio, e fai loto au ki tokoe, e pati au i lenei loku maʻuli la, ka fai mako au la mo se tagata mei lagi. Ka ki lalo nei e se mama sau au e se poto au. E malie e masau nei kae e le Atua. Ko aku neʻa fuli e fai a le losalio i muʻa o fai o leia a koga. Ko au mako mo au lau anei ke aga o faʻu la, e kamata tumaʻu ko ki fakaʻapaʻapa, ki mamalu fakafenua mo lo. Ko kamataʻaga lena o neʻa fuli mei fenua le mama tela pupuli la. Kamata fakafenaki. Io. Ko lona uiga, ko le fakaʻapaʻapa tumaʻu ai o koutou mau ki le fakafenua o tatou la. Io. Ti logo mo tatou i leia tou ano lei ki la tau a sula ki sua o lau a le kau matuʻa mei afea la a temi nei. E kamata fai latou mia e ki fakaʻapaʻapa ki la e nofo mutulu a gala. Tatau ai i fakafenua la. Fano ki le lotu. Io. Fenaki a tatou kamata ake. Simione, e mafai la ke ke aga muʻa o fakamatala mai kiate au mo le kāiga leia e tio mai ki tāua i lenei le sola, pe feʻaki lau aga leia o fakatūtū ti mo leia le faʻufaʻu e koe o lau mako la. Ko lona fasiga pā ki ai Apolosio, o faʻu e au o le mako la. Ko neʻa fai leia e na i loku atamai leia e malama au ki ai la. Ke fasa mai fua poko le a neʻa leia e ka faifai pela nei a tatou sapena ke le mesina. Ti iloina e au mei leia le agaaga o lenei a kolo, o ka ki Alofi, o fano i gāneʻa fuli. Ti malama au ki lenei uta o neʻa, e faifai o leia a kupu, ka ku ano loku la atamai i leia gāneʻa la. Fenaki laku aga o pā ki ai. Ti mo le maʻuiga o uaga o tagata e aliki, fenaki mo le agaaga o le kau matuʻa, a lotou maʻuli o le kau matuʻa, mo le fenua liliki la. Iloina o le fasiga agaaga o le kolo, e iai le fafine o matou agaaga, pati ko le agaaga faka Ono. Ti e le agaaga faka Kolia, fenaki. E kaku foki ko ki le talatisio le magola, aoga mai ki tokoki faʻu tu. E kau, e kau, aoga tafito foki mo talatisio magola. Kina kau ki ai. Talie tupu loa makeke o laku la a neʻa, ko talatisio afea la. E mafai ke aga au toʻo mai o fakapiki ki neʻa la. Simione, ti mafai muʻa ke ke aga muʻa o fai mai muʻa sona gā faʻifaʻitakiʻaga, ke motou logo atu lenei le solo. A leia ki le, ki na fasiga faʻufaʻu e koe o au gā mako, e iai a kupu e aga koe faʻu ki le talatisio afea, pe ko agaaga fakakolo ki ni koga na ke fakamatala mai. Ko ona gā pā ki loa e o lenei a leia la. Tui Savaka poloaki i tamana ke au o ono mai ko lona lolua. Au i lona la le ala tiniga, vilo ki le moana o toʻu i le toka. Lana tao sulusulu lena e natu. Sao le puleʻaga sau kae sapo e le lotu. Ko le ua lo sa mo fai o le kau. Tau mako, tau mako na kua soko le aso. Sau le pule aga sau kae sapo e le lotu. Ko le ua lo sa mo fai o le kau. Mako ke tau le nei. Mālō, Simione. Feka alo taga e ku matuʻa la fai kāiga, ka ko feka fai masini ia ia loto. Simione, ko leia loa le ʻoki lou mako le lau aga leia o faʻu la. E feʻaki loa mo la ke pukoga la ki ona sakaʻaga la. E toe faifai foki koe, pe tuku ake loa ko ki se tasi. Ti ko fai saka loa e Apolosio, se koi fai mo au fua i toku masani au i tio ki fai o saka. A saka leia kau tio ku fai maʻu mo neʻa le ku faʻu la, ti pati atu au leʻai tonu le faifai e latou. La e ka fai ia le mako la, ti ku malie loa e le temi nei ku se tatau e mo muʻa. Toku muʻa e no fai ia ko e mea ia au tokotasi, o no fai ki fafine la ke ki neʻa fuli. Simione, na foki mo le pati, ko le mau la e se fai noa foki se tagata noa, kae sa nake ko se koga na tuku solo mai mei oki tā sologa mei muʻa. E kau loa koe iā latou ana? Tio mai Apolosio. Ko leia a le alo na tupu ai lo motou tupuʻaga la, a lomotou tamana la. Ko le tagata i lenei fua kāiga le ko Fitika la ko le kele lenei oʻona. Ko le nava sako Pipi, avaga ki leia ki na kāiga ke na ke avaga ki ai. Na maua lena a le alo ko Pipi la. A le alo e maua ai lomatou tamana. Ti lavaki loa e le lagaga ko api loa fakau Pagatele ka mau. Ka fakalogo fai neʻa la ia Apolosio ki mafi. Simione, ti ku lenei lou tagata la ko tau tuku fai, e iai sau fānau pe ko sau makupuna ku ke aga tuku ki ai a lenei a lou koloa la? Ko loku makupuna vai e a lenei fai mako mo au i leia la folika. Ko māua anei fai i a leia a Manogi mei leia la fuma. Pati aku kiate ia ke mafi fua. Ti vave lau aga mau, ti ka se mafi kakaia koe. Ti fai loa kiate ia ke fai kole. E se kau tui au ki leia le pati e iai se sologa mau e poto fai latou i sologa la. E ai, fafiti au ki ai. Ka leʻese ke fai kole ai o kole ki aluga, pe kole Salomone o le poto, ti leʻese, ko lau o le sua nei noa ai o faifai pe iki e siko fakalogo veli e o le sua latou. Salomone, kāiga, ko le poto lasi aia o tatou mei Tosi Tapu. Tatou fakatasi fakaʻoki mai loa ki le matuʻa lenei Simione Pagatele mei atu i Potele i Futuna nei. Fakamālō atu Simione, mālō le noʻaga lau kātaki i le fai fakamatala, ka kiā koutou mau, e aga fai pe fakaʻamu fuli e tuku atu, kātaki o fakasoko ta ko le mau, ko le gaoiʻaga aoga ki soko atu ki le maʻuli o tatou fenua, kae kua mā poloaki atu mo Simione kāiga, ko lena se gatoʻaga mo se gā fakamatala ke tou fakafelavei mai ki ai i lenei afiafi, alofa atu.